Azul i imannan ɛzzanin, issusm-i bahra kun daɣ nsbrrk ɣ tsutlt tamaynut n usays n unamgaws n tmaziɣt lli d-imattin tiklit-ad s tmdint n Zagura, afad ad nssaɣ tifawin f tɣawsa n tɣri d uslmd, nmld ula imikk ɣ tilawt n islmadn d inlmadn. Ad bahra ur taggugm, ḍfrat-aɣ. Twala-n tsga n Tzagurt ifus n lqblt n Lmɣrib, ɣmkann af nṭṭaẓ bahra s tnzruft ɣ unzwi-ns d ugama-ns. Mac ifka-yas wasif n Dra yan udm yaḍnin, igula ul i isdr n imzdaɣ ula imudar. Asif n Dra iga yan usrir n tayniwin d tzgzut ɣ uguns n tnzruft, ɣmkann af llan tugt n iɣrman d iḍuran ɣ tama n wasif-ad. Asrir-ad n tayniwin bahra iɣzzifn ar yakka tayafut iggutn n tiyni lli s tawssan tsga-yad n Tzagurt. Tazagurt tyassn ɣila s tiyni, s wasif n Dra lli ɣ illa ṭṭul n 1200 kilumitr mn sdd Ḥmd Lmnṣur Ddahbi ɣ Warzazat, ar inna itṣbba ɣ lmuḥiṭ laṭlasi tama n madinat Ṭanṭan. Tiyni yaɛni ḥsab, yaɛni ɣaylli tntaj tmdint n Tzagurt ɣ tiyni ḥsab lfatarat n ljafaf. Iɣ llan waman matalan ɣ wasif, ifka Rbbi aman, rad tili lɣllt bzzaf. Ntta illa ljafaf, hati ɣan ar itdris. Zund akk tisggiwin yaḍnin, Tazagurt ɣur-s amzruy-ns lli ɣ ttinn tkka ar tdru ɣ imussutn idmsan d idlsan n Lmɣrib, ula tkcm titrart lli snfln ibrdan d tsbbabt, tdmsa. Amzruy amaynu nɣd ttarix lmuɛaṣir lḥadit n tmdint n Tzagurt iṭṭaf yan watig mqqurn, acku Tazagurt ɣ lɛaṣr lḥadit, lwasiṭ, tkka-tt-inn tga mnṭaqat rrabṭ bayn Ifriqya janub Ṣṣaḥra nɣd Ssudan lɣarbi nɣd Tambuktu ɣ camal Mali ɣilad d Fas d Sbta, lli ɣ ttawin matalan ayt ikabarn bzzaf n lmuan ttijariya, tnt awin mn ɣid s Fas d Sbta, ar tnt tṣddarn s Urupa nɣd ar tnt ttawin. Walakin lɛaṣr lḥadit tkcm Tzagurt zund Fas, tkcm ɣ yan lɛaṣr muḍlim. Acku ttaḥawwul lli llan ɣ lkucufat ljuɣrafiya, lbaḥr labyaḍ lmutawassiṭ, laṭlasi, iḥwwul ttiql ttijari mn lbaḥr labyaḍ lmutawassiṭ ila laṭlasi, wa bittali twafka lahammiya i tmdinin lli llan matalan ɣ lmnṭaqa laṭlasiya ɛla ḥisab lmanaṭiq lli llan ɣ uguns zund Fas, zund Tazagurt, zund Sijilmassa, zund Tafilalt. Amgaws n tmaziɣt yucka-d s tsgiwin-ad, ilkm-n tamnaḍt n Lfayja afad ad iggus f tɣawsa n tɣri d tudrt n islmadn lli ddrn ɣ tugt n imukrisn. Iggus uslmad-ad lli nufa ar itqql tugt n tizi s mad t ittasin yan ɣ imdyatn. Ɣilad ar tqqlɣ s transport, transport ad d-yack, ad d ur yucki. Mani transport? Ar tskarm autostop nɣ taksiyat n blayṣ? La, ur llint taksiyat ɣi, ma llant taksiyat ɣi, taksiyat ur llint ɣi. Ɣar wanna d ka izrin, wanna d ka tiwi luqt, hat ntta. A wddi, mri ad ɣwalli, c'est intéressant, ɣid ɣar tqra ma ur iṭṭaf kan smitu lmiɛad, zɛma tnit ira d izri saɛt iflan. Bla lkamyuwat ad n l'entreprise lli ka ar d tackan tlata. Ar d tackan tlata, ass n ljamɛ ar d tackan ltnin. Ɣass-a, ass n tirduct, ur ssinɣ is ur xdmn. Ɣass-a a sidi riɣ Zagura, dari yan lɣaraḍ, dari ad sɣɣ yan lmuṭur, dari yan ssid ɣinna bac matalan nskar déplacement. Bac a sul ur ntqql ɣid s wanna d-yuckan, mra d-yack. Tqqlt ɣid ad d-yack kra, mra d-yack ḥtta yan. Iwa mra dakk ḍḍuruf lɛam-a d-izrin, aman ur llin nit, ar ntagm ɣ yan wanu. Smitu, ḍḍu ur illi, ṭṭaqa s xdmn middn ɣi. Ṭṭaqa s ɣina nxdm d la batterie. Nxdm s ṭṭaqa. Iwa ḍḍuruf mrra gzan. Niɣ lmudda, tssnt ukan ma iga lmut, laqsam lmuctaraka. Tlata d lmustawayat, rrabɛ, lxams, ssads, bilingue. Iwa nskar inna mu nɣi disn. Lliɣ nsfld i uslmad-ad, yiri ad didnɣ imun s tinml lli ɣ a iswuri, namẓ abrid lli ɣ ur tlli tugt n tmitar n uɣaras ifulkin. Iga umukris-ad n iɣarasn d imassn n wasay yan umukris lli izziwizn islmadn d tslmadin. Nlkm-n tinml lli ɣ a iswuri uslmad-ad. Ɣ usmaqql-nɣ amzwaru nufa-n mas tidrawin lli ɣ a zdaɣn tazzanin aggugnt bahra f tinml. Ɣmklli nbidd f gar lḥal lli ɣ tlla tinml-ad, zund iɣrban nns d ccrajm n iḥuna nns lli rẓan. Tifawt d waman gan zɣ tɣawsiwin lli sɣawsan islmadn, aylli d izaydn anzgum f wayyaḍ. Ɣiklli tannaym ɛla ḍḍuruf nnɣ gan ɣiklli, smitu. Lmuhim tigmmi n tataya. Akad lli tannit, ḍḍu ur gis illa. Ha lkabl n ṭṭaqa n taniya, ṭṭaqa s nxdm d la batterie. Aman ar tn-id ntagm ɣ yan wanu izdar-a. Iwa, bnnisba l lmdrasa, hat tannim ccrajm rẓan. Yaɛni, tmma aman, ṭṭwalitat ur llin. Yallah ar tnt bnnan kan ṭṭwalitat izdar-a. Anu, aman ur llin, han yallah ɣzn yan wanu izdar-a. Lmuṭur yallah t-id sɣan. Lmdrasa ɣiklli s tnnam, ṣṣur ur illa. Lmuhim, yaɛni, ddrari gan fi xaṭar bnnisba, acku ɣid ar gis ttilin bzzaf n ilgmaḍn d iɣardmiwn. Dinna. Iwa, ɣikad, gal xir, ɣikad lli tannit. Ɣ mnid n imukrisn-ad, tmmass n ayt tmazirt a awin-d aman s tinml-ad s twizi n yat tmagrawt tabljikit lli yiwsn s idrimn afad ad yili usnfar-ad n waman. Lmacariɛ nna, ar tnt tmwwal ljmɛiyat s lmusaɛada n yat lmuassasa lbljikiya, Saint André. Amma bnnisba l ddawla, kima k nniɣ, da ntqddam ṭṭalab i yat tayyaḍt ljiha, ur aɣ tjawb bi annahu aɣ saɛdn i lmcruɛ nna. Ljmɛiyat tḥawal bi musaɛada n sskkan. Waxxa annahu illa ḍḍuɛf lmaddi d ɣayan, walakin tlla darsn rrɣba, ar sskarn lmusaɛada lmaliya bac annahu ljmɛiyat tskar baɛḍ lmacariɛ lbasiṭa i tlamid nna iqqran i lmuassasat, asn twffr imikk n absaṭ lḥuquq da iga lwajib ɣf ddawla d lms'ulin ad tn ḥqqqn, walakin ljmɛiyat tskar ljhud ixaṭrn afad ad twffr ɣayan. Bnnisba i waman d ɣayan, lmarafiq ṣṣiḥḥiya d jjrḍa d ɣayan, kull ar tḥawal ljmɛiya ad tskr ayan, hatin d lmṭɛm. Walakin ljmɛiya tbna lmṭɛm, walakin lil asaf ccadid ur akk ixdim, ur nssin nkni ɛlac. Nzri-n s imikk n tinml-ad, nggaru ukan sul ɣ Lfayja. Abrid ɣid iffaɣ udul n imassn d imstggarn, mqqar tawssan tsga-yad s tfllaḥt. Nafi-n yan uslmad yaḍnin ixsr as lmuṭur ns imik ɣ dis a tisgiddi. Man yaẓn i snat tassaɛin, ur yufi awd yan mad as ittawsn ula ma t-islkmn, ḍarat lliɣ d izwa uggar n 50 kilumitr n la piste. 60، 65. 60 كيلومتر. 10:15 وأنا في هاد الحالة هادي، ودابا راه 11، يعني 12 قسمين. بمعنى، يعني، حاولت أنني نصلح شي حاجة، ولكن بدون جدوى. لهذا خصني أولًا نتصل بواحد صديق ديالي في زاكورة، نحاول يجيب لي شي chambre à air حتى لهنايا. عاد يمكن لي الآن، يعني، نوصل زاكورة. يعني، معاناة اللي، يعني، كتحز في النفس. يعني، لو كون مثلًا موفرين وسائل المواصلات، أنا ما نضطر كاع نجي على هاد الموطور ولا شي حاجة. أنا عوض نجي مثلًا على الموطور ولا شي حاجة، يعني نجي أنا مع السيارة ولا، هاد العام راه دوزت البيرمي زعما باش نديرو شي طوموبيل ولا شي حاجة. يعني ملي كتجي ضارب الطريق كتقول: "الموطور وعلاش درتو؟" يعني عوض مثلًا تفكر في الطوموبيل ولا شي حاجة كتقول: "الموطور وعلاش درتو؟" يعني راه حتى نتوما يعني شفتو الوضع كي داير، يعني السكوت وداكشي راه ما يمكنش. يعني اللي عندو الحديد ديالو عزيز عليه راه ما يمكنش يمشي في هاد الطريق هادي. Aslmad-ad yusi-d did-s imassn-ns, acku issn iɣ as-ixsr lmuṭur ur rad yaf mad as-ittawsn, aylli fell-as illan ad yaf ifssayn i yixf-ns. ما عندوش شي حل هذا. يعني ضروري يمشي chambre à air آخر. ونتمناو الوزارة تنظر من حال هاد الأعضاء رجال التعليم اللي خدامين في هاد المناطق النائية خصوصًا. يعني يفعلوا شي تعويض، راه يعني إلا جا رجل التعليم يعني يقارن ديك المعاناة وديك المثابرة اللي كيدير، يعني إلا جا يحسب راه داكشي اللي كتعطيه الدولة ولا شي حاجة راه ما كافيش. يعني واخا كاع إلا غير كيبقى راه مثلًا ميدان التعليم واحد المهنة شريفة اللي كتربي أجيال. كنتمناو حنا مثلًا إلا عشنا في شي أوضاع مثلًا باش حتى اللي كنتمناو يعني نودوا شي أجيال أخرى يعني تعيش في الرفاهية وداكشي اللي كنتمناو حنا. Inmula nɣd nnaqabat lli ssɣnsan f izrfan n islmadn ɣ idxln n Zagura ar skarn tugt n imussutn afad ad yili waddur i twuri n tɣri d uslmd. Iɣ ra nsawl f kagat lmdrasa. Lmdrasa matalan, ar tnt ixṣṣa ugadir, ha? Lmdrasa ar tili ɛla brra n ssukkan, yaɛni ur ttajjan tiqbilin, ɣir illa nniḍam qabali, ur ttajjan lmadaris ar ttilin ɣ tuẓẓumt, ammas n uḍwar. Ar tili ɛla brra. Les toilettes, lmarafiq ṣṣiḥḥiya, tqriban cibh munɛadima. Aman, asid, tifawt. Ibrdan tqriban ur llin, iɣ tkkist ṭṭariq rra'isiya raqm, talli igan rra'isiya lwaṭaniya. Lbaqi kaɛ kullu lpist, yaɛni ur illi lgudrun. Bnnisba l ttanawi l'iɛdadi, lxaṣaṣ n snat lmawad, lluɣa l'ajnabiya tis snat, tumma linjliziya. Illa dig-s lxaṣaṣ, lɛadad tqriban kan tqriban 26. L'idara tskr kan lmasa'il, aɛtaqid, da ttɛtaqad annahu ma, ur ntihtamma nnas, li'anna l'iɛdadi d ttanawi kda, tssn bi'annahum muqbilin ɛla limtiḥan, muqbilin ɛla, rubbama qilila, lmas'ala maci tarbawiya, maci bidaɣujiya. Uggus-nneɣ f tillawt n tɣri d uslmd iwwi-aɣ s dar imsdggarn ɣid ɣ Tzagurt. Nkcm s nnyaba n uslmd, naf-n agraw gr imsdggarn d nnaqabat f umussu n tsga nɣd lḥaraka lmaḥalliya, naf-n imsawaln rɣan. كاين حتى مشاكل ديال الآن ديال سميتو، والتلاميذ، واحد العدد ديال التلاميذ ما كيقراش الآن. حنا بالدار، أنا ما كنختلفش معكم، حنا مازالين واصلين نفس النهج. الوزارة تقوم بمجهودات كبيرة. Tamawast ar tskar tiwuriwin n tuggas ggutnin. Ɣ sin isggwasn-ad lliɣ d uckiɣ s ɣid, zmmimɣ tugt n tskfal fulkinin ẓilnin lli tskar tmawast ɣ ma iẓlin s inlmadn d idɣarn n twuri ɣ iswirn ggutnin n twisi d idrimn d lbinya ttḥtiya. Ad nzmmim ula ma s dd lli tswri d lli tskr tmawast ɣid ɣ tsga ɣ ma iẓlin s twisi, iẓil bahra. Ɣ umnid-ad illa lmaṭɛam, ilint ddaxiliyat, tili milyun n tckarṭ lli tbḍa tmawast ɣ tizi-ns, ilin imassn n ummatti n tinml. كاين الدراجات الهوائية اللي توزعات بواحد النسبة أكبر. Imukrisn n uslmd ɣid ɣ tsgiwin n Tzagurt ggutn, ilin ɣ mnnaw imnidn. Zund amukris-ad n lkulij n 16 nuwanbir lli illan ɣ tɣiwant n Fẓwaṭa. Imsdggarn skrn lkulij-ad ɣ yan udɣar yaggugn bahra f tazzanin. Kra gisn dars lpikalat, mac tugt gisn ar as tggan aḍar. Nttddu 7 kilumitr. 7 kilumitr tcqqa. Ibɛd, ibɛd ubrid, lbyasat, ixṣṣa ussuq ma lqabl dɣiz d lmdṛasa ɣ d lpikala. Nkni ar nṭalab ddula d lms'ulin d lwizara ax skrn kan transpur. D ntgula lqism da ntwḥal, ur nɣiy a nrkkz d lmuɛllim, d nddu s tgmmi nuḥl, ur nɣiy ad nrajɛ ddurus-nnax. Bzzaf yaɛni. Lmdrasa lli tkan did ur tṣlaḥ i lqaḍiya, ur tṣlaḥ lawi lawi. Lmacakil n ubrid ibɛd, 10 kilumitr tbɛd, ur illi nnaql lmadrasi. Lli istafad lmaṭɛam, lmaṭɛam ur t illi. Ad tɛmmrt kan lmilf, tɛmmrt kra, ɛad rak jic lmaṭɛam. زيد؟ Ntti iɛmmr, nt tcta. W ntu iɛmmr? ونتشا. ايوا عمرت ملفات، شتا نقول. واخا تعمر تاك وتشتا. واخا تعمر خاص تكون نقطة مزيانة. اور بيكالا تخسر. تتون 10 البيكالا تتوزع. تلبسي المحنن ورا تشكن المدرسة. السبب البعد المدرسي. دا تقول نتجي بريد. دي خاص نت البعد. Lkulij ad gis 489 n unlmad d tnlmadt. Willi tawz mani ɣ lmṭɛam gan 158, agurn 300 ur darsn lminḥa, ɣ mkann af ad skkiwsn ɣ imi n lkulij ɣ tafukt acku ur darsn lsirur n umalu. Iɣ a cttan ay tmattn. Ɣid izmaz ad ar ittcqquf wazzan ad ihiyyu tiɣri nns. Bnnisba i ɣir wi d ur illi ɣursn lminḥa, ati taqriban yan 70 da istafadn zi dar ṭṭaliba, walayni lḥdd ssaɛa ur ta tbdi. Dar ṭṭaliba yaɛni itbɛ ttɛawun lwaṭani d ccuraka lfaɛilin ljamɛawiyin n lminṭaqa, walakin ur ta ibdi, ay tsahm awd nta i lhadr lmdrasi. Yaɛni 70 itxd ɣir ur ɣursn dar ṭṭaliba, yaɛni ur ta ltḥqn, lianna walu ma g qqiman. Idan lbaqi nnaɣ yaḍn d iqqiman, da tɣiman diyat, walu amalu. Likrah ttani, annahu kan rad yin kan lmcruɛ lmqṣuran n umalu dinnaɣ, kin-t-i kan ṭṭacrun d wannaɣ ur yad t iskir. Aman iḥlan walu-tn, annahu illa awd nta lmcruɛ dinnaɣ kan gan-tn akma ad rbṭn lmussasa s waman iḥlan, walayni ɣur tinna ur illi. Ttɛanan lmuckil n waman, ɣas da tn-id nssaɣ, imma da tn-id txllas ljamaɛa nɣd jamɛiyat laba. Sitirna. Likrah n nnaql lmdrasi, yaɛni, 50 waḥd ayd istafdn asggwas a zi ddɛm lijtimaɛi n nnaql, 50 lbikala zi lɛamala n Zagura, lmabaqi ay tddu s uḍar nɣd lbahim. Awd islmadn ɣursn amukris n taggugt, ar smummuyn ɣ imassn n wasay lli drusnin lli izrin ɣ ubrid ad, ɣ mkann af ur a d lkkmn ɣ tugt n tikkal ɣ tizi. لون مغاير، الأفعال الدالة على التعاقب. نقول، نعم. إذن حينما قمنا بدراسة هذه الآية القرآنية وجدنا أنها تشتمل. La, lmuckil ɣ lmussasa, laṣl ns zg lbidaya. Illa ṣṣiraɛ ngr tqbilin ad n Tinfu d Ayt Bni Ɛli d Ayt Unagam, ɛla asas lmussasa. Ntni skrn ṭṭariqa zɛma, bnun ljamaɛa, bnun ssbiṭar, fad ad d ackn ssukkan ɣir, skrn lmussasa, fad ad skrn ttḥfiz i mddn ad d ackn s ɣi. Walakin lmuckil da illan ṣṣiraɛ nna, ur sul ifki kra n nnatija, awin d lmussasa gin-tt d ɣi. Ur stafdn tlamd, ur stafdn lasatida, ḥtta kan ur iri zɛma ifk kan mani ɣ ttili lmussasa. Lmuckil nna kan tbda, ntta lmussasa tbda ɣ 2005, 2006, ay gan lbidaya ns s ism tanawiya Fzwata. Bddln as ism, gan as tanawiya 16 nuwanbir liɛdadiya. Lmacakil da gis illan, illa lmuckil n transport. Huwa dayman da itili lmuckil, tacka d lustad dayman itaxxr rbɛ saɛa, tlt saɛa, da itili lmuckil, ɛalaqa ma bin, waxxa zɛma tqddr lidara kullha, tqddr ḍḍuruf n lmussasa, walakin xṣṣa ku ḍḍur da itili lmuckil nna da tqawrn ddrari ɣ brra. Illa lmuckil n ddrari da ur ttafn mani ɣ ttilin, ɣ brra aɣ qqawrn. Iɣ txwa kan lḥiṣṣa da ttilin ɣ brra, ur da itili kan lmqarr mani ɣ ttilin, umalu ur illi ɣ kan mani. Illa lmuckil n waman, walu aman zɛma ma issa mddn. Illa darnɣ lmuckil n ussnd asggwas nna, uktrn kullu taqriban 60 gisn zrin ɣr lmussasa. Illa lmuckil n ṭṭwaliṭat, luqt nna ur sul illi ka ttijji win bɛda mik n waman xṣṣak niwti ɣr ljamaɛa. Ḍḍuruf ad kullu yaɛni rah itqawm lustad, yaɛni zɛma itḍḥḥa. Da izrra n ttawsu, rah iṣbr nta ɣ lmacakil da dars illan, walakin da izrra nta ddrari xṣṣa ad ur ḍiɛn. Lmuckil biannahu liɛdadiya tbɛd ɛn ssukkan. Llan widda kkatnin 13 kilumitr, ɛla ma yazid 5 kilumitr ɛla dida g zdɣn. Ɛawzun d ckl lfirkn matalan Anagam. Ɣursn 13 kilumitr n lgudrun, ɛad 5 kilumitr ɛad n iɣrman dyal fduk. Ura lmuckil da d dɣ, ɣurnɣ kuyan 7 kilumitr, ma 6, zuz mxtar 8. Yaɛni lmacakil, had lmussasa tskr ɣir lmacakil. Kan nkni qdiman da nnjḥ isas, da nddu s Zagura. Da nstafad ddaxiliya, da nqra, ur illi lmuckil. Ɛla laqall baɛda lmacakil, ddaxiliya d Zagura tfkk lmuckil. Ɣir tbda lmussasa tskr ɣir lmacakil. زاكورة أو إقليم زاكورة، خصوصيته الجغرافية، خصوصية Tazagurt nɣd iqlim n Tzagurt, adɣar ns ajuɣrafi iqsḥ, gis iḍuwwarn bḍanin ngratsn, cqqan ibrdan ns d iɣarasn. Mayad ar yakka yuda ɣir ad ayzli s tugt n tɣawsiwin, yili udrar d usrir d wasif. Mayad iga isragn ad mmassn idɣarn yaḍnin zund win tɣri. Mayad iḍuwwarn d iɣarasn ur illin d isaffn d udrar lli igan amutti gr idɣarn yaḍnin. Mayad ar itɛkas f tɣri lli igan yan igr lli iɣudan ammas n tsga. Acku ar nttafa timskrin n tɣri, tinml ar ttilint ɣ idɣarn yaggugnin. Ɣ mayẓlin s lkulij d llisi, lkmn, nqqn lxṣaṣ lli illan. إلى نسبة أكثر من 90%، ناهيك عن الابتدائي، اللي نقول لك بأنه تقريبًا كاينة تغطية، تقريبًا، أقول تقريبًا تغطية، يعني، شاملة للمنطقة. Amgaws n Tmaziɣt ikka d ula d Tiskkiwin n ufla n Dra lli yaẓn i Ugdz, naf n kra n tazzanin ar nssan ɣ kra n uḥanu ur gis yat tmatart mẓẓin n tuzdaɣt, ur ufin ma ssun d ma s tḥbbun. بين الإشكالات الأخرى هي ضعف البنية التحتية، لما نقول انعدام، يعني، البنية التحتية، Zɣ imukrisn lli llanin ɣid, واحد العديد ديال tinmlin tmskrin lli ur illin, ɣ tukt العديد ديال المناطق n tinmlin. يطرح، يعني، واحد ilin المقترح اللي déjà طرح، iḍɣarn lli n yaggugnin, يعني، وتبناته، ran fkt innawt-nɣ, ɣ umnid ad gats lmadrasa ljamaɛtiya. Nukni ɣ unmullanɣ, mqqar darnɣ tannayt-nɣ ɣ lmuxtat istiɛjali, mac ar ntini lmadrasa ljamaɛtiya tga yan ɣ ifssayn lli ra ifk tukt n tyafut ɣ mayad. Zund tileggwin lli ur illin. Anaw-ad n tinml, rad yaws ad nessaẓ-d tinmlin tmskrin d tɣri i imzdaɣ, d tazzanin lli mudrus lḥal ar asn taggug tinml. بلا داخل. Slawan akk, zund iḍɣarn lli ɣ ur llint ddaxiliyat, zund Agdez lli ɣ ur tli ddaxiliya n tfrxin. التلميذات ما تيستمروش في التعليم ديالهم، يعني، انقطاع بسبب غياب بنيات ديال الاستقبال. ولا هضرنا على أكدز، بمعنى نهضروا على الإقليم ككل. نقدر نقول لك المنح، تقريبًا، بواحد الشكل كبير لإقليم زاكورا. منح، أيضًا الداخلية. Iẓẓar ad nniɣ mas d-tufkant lminaḥ ggutnin i tiqlim n Zagura. D ddaxiliyat d lmeṭɛam ilint ɣ kull lkulijat. Illan lmaṭaɛim awd ɣ tinmlin ɣ lmadaris n umenzu. Ur dari ɣilad uṭṭun. Mac riɣ ad iniɣ mas d-llan tuggas ggutnin, yattunin. Ur nufi ad ur nini ur llin imukrisn. Llan imukrisn. Mac imukrisn-ad llan imnatkit. Llan imukrisn acku tamnaḍt n Zagura txater tmeqqur. Llan iḍuran bḍanin gra-tsen. ملي كنقول الهدر المدرسي، أيضًا كنربطو، كما قلت قبيلة، لابد أن لا نفصل بين المجال وبين الخاصيات الأخرى. Ɣid nra nlkem yat tinml ɣ uḍwar n Tẓgi, ad nẓer anaw n imukrisn lli ɣ-tddr. Mac gar aɣaras ur aɣ-yujji ad-tt-in nlkem. كما تلاحظوا أن الطريق الآن Ɣ mklli tseksiwm, aɣaras ur illi, ur ad-nini ibbi, mac ur illi. لما كان فشي. Aselmad neɣd lmuɛllim a iddu, ikk aɣaras ad ilkem isker tawuri-ns, وهي الظروف اللي ما يمكنش illa ɣir n uzmz icqqa fell-as. باش يلقى يقوم ilin بالعمل ديالو. Tukt n imukrisn zund aɣaras, d iḥuna n tɣri, gan iḥuna lli ɣ-tilin mnnaw iswirn, gan iḥuna neɣd laqsam lli ɣ ur llin iswirn n tɣri ifulkin. Aselmad ɣid icqqa fell-as ad iddr tudert-ns d a iswuri. Iɣ ira a iddu ssuq neɣd Agdez yaggug fell-as. Aḍwar-ad yaggug f kra n wammas lli ɣ ixṣa ad gis yawi tirmt-ns 10 neɣd 12 n lkilumitr. الصديق ديالي اللي كاين في الفرعية ديال تيزكي، اللي ما تمكناش بأننا نوصلوا ليها بسبب انعدام الطريق. تيقري مثلًا الثالث والرابع عربية وفرنسية. سي سعيد، المهم السي سعيد، حنا راه حاولنا باش نلقى نوصلوا عندك للمدرسة، ياك؟ Aslmd d-tɣri zdin bahra d tanfalit ɣ-igran yaḍnin. Afad d-yili uslmd iɣusn d-tɣri ẓiln, yakkan tayafut iqqan-d ad-ilin ibrdan d-waman d-tifawt, ilin ula ansatn d-uzdaɣt i-imlmadn d-islmadn. Imanna iɛzzanin, uckad ad-nniwi ɣ-tsutltad n-usayis n-unamgaw s-tmaziɣt, nujjawn lhna d-ufulki, taḍfi immimn d-usiyas d-agurnin ɣ-tlafaza tamaziɣt.